Sesungguhnya adalah sebatang penutup atau lekukan yang terbuat dari pelepah daun kelapa yang diberi rintangan berupa benang. Pada rintangan dipasang aneka bunga dengan tangan tidak bersama. Kedua pemain pencak akan berusaha memutuskan tali penghalang lawang itu. Adapun makna dari upacara Lawang Sakepeng ini adalah untuk menjauhkan semua rintangan dan malapetaka yang dapat menimpa kedua mempelai di dalam membina rumah tangga. Sekali lagi mari bersama-sama kita beri semangat buat pendekar rumah kita pada sore ini. Baiklah, bersama-sama kita telah menyaksikan pemutusan tali benang Lawang Sakepeng. Dan beberapa saat lagi kita sama-sama akan menyaksikan persembahan penggalangan dukungan dari Sanggar Pagiri Kota. Undangan sekalian dengan bangga persembahkan. Iya. Sanggar Banaman Tingang. Kami persilakan buat calon mempelai pria, yakni Paulus Patimuda atau Roni, yang merupakan putra pertama dari sang pengantin. Akui. Dan nanti akan ada acara biasa. Awi amun sampai babuhat upit-upit ke sampai akan bawi itah uluh Dayak tuh bahali. Uluh Dayak tuh kilau lagu nah jatun tandingan. Manampi bidadari tege katinu ketun bawi kau. Itu daerah kueh, daerah sungai, oh lah. Wah, jadi balua ampie. Oi, kamu-kamu sekalian. Jadi balua bidadari mimbit uluh bawi. Imbit ke akan pangeran. Hello, hello, aku permisi. Oh iya, pangeran Tendo. Pangeran boleh pegang mikrofonnya, pangeran? Sudah datang bidadari kita ini, pangeran. Bidadari-bidadari yang dititahkan oleh ketua untuk mencari sang gadis pujaan hati seperti ini, pangeran. Kita mencarinya di pulau-pulau kate, di pulau-pulau sungai, siapa tahu nanti kita cari. Jalan lewat tahi, ketua. Bisa begitu, wajah pangeran. Pangeran, apa tahu? Ayo jadi pemangkai. Oh, ketua. Bara kueh dinun kasih deh tuh? Bara kueh?